Ole dadinggu, takalada ate bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma data rengepo ne li'i na Morida Mori Yesu Kristu, maida kata mandi'i bitulu pagata awalna nya'u matua, kata waige sabayada, maida kata sabaya. Ma parada kawekina aro sagamu, Morima Mori Allah, Morima Mori Yesu. Ma pamalangi langu takau Ama, ba nganyange, mu goro gelu parawama, ba manyage, mu yama, we maringi malala. Mono ba wa'i ko mare binane Ama, oro kuisi kima we, taka oro kaloko ko dasa ate mo we. Ama ne suga dana, ne mapakako ne golo kotole kama, dana mapandeki ba mu wainge pande atapia Ama. Ne li'i kabolamu, li'i panunga, li'i pananggo. Nyawe pawisi, pareka dekera ma. Ne binane Ama, ga'i kama tada, ga'i kama kanana we li'i kabola nang lima. Yako ma pande mana kata manailo. Ga'i nanggu kama pandege tena li'i kabolamu. Yako ma ate, aina na ana papanungamu. Mono yama katilu apande parenge we, eten li'i kabolamu. Mono ga'i kama puisi Ama, ba mareka dekerage, mapakako etilu tole kama. Tipa tenana we ngarakuana parana nya'u bokala, ne pebei atemu Ama, kanyako adadi. Lima kata baya ma Ama, oro ngarana ana manemu, Mori Yesu Kristu, ma panenge sabaya. Amin. Ole dadinggu, li'i na Morida parengeda ne lodo. Ta deke wainge wali buku Renungan Wasiat, ne judulna lungguina we: Inda Ata Apatu'u Kinda. Ta deke wainge walina kitab Mazmur kaukua ka-8na mata a ka-1na dukina mata a ka-10na. Taka na pakananda ne lodo, na kitab Mazmur kaukua ka-8na mata a ka-7na. Lungguina we li'i na Morida: Mu yabani mboto bara ngarakua parawi limamu. Ngarakuana we mu pali bawana di kambu tana wa'ina. Ole dadinggu pamanorona Morida Mori Yesu Kristus. Ne pira kabulu ndouna we, ne ia pandou a ngarana Wonogiri. Na dadi we bangata. Orona lodo kaka, lau kacaki ne bana mare tanangge. Wa'ini na ia petani kaweda, a ngarana Sadiman. Na wali ate dongge bana tondaka wasu ne'e desa pandouna. Wasu patondakana iti wasu kalada ambewa. No tongge banyako ito na tika toki. Na tondaka na wasu kalada ambewa, orona na wainge ate danana na wasu nawa, na mawenggala tana, mono na patuwe ne we'e. Na luwa na wasu kalada ambewa patondakana na paama, ne tana nda mangu wasuna mono mareda powe. Duki we ne binane'e, na dadi kandau bangge. Ngau hektar na we ne patondakana wasu, mono wa'i 11.000 wasu patondakana. Mono hida wasu payabanandi na paama Sadiman. Ole dadinggu, onorona Morida Mori Yesu Kristu. Li'i bia na Miyori pakananda ne lodo, a teki we tubana Yala bana rawindi tana langita lapata kateri'ina we. Ngarakua parawi limana, na paetangge bisa mandi na Yala. Ne bata eta ko parawi limana Yala, ne langita mono tana lapata ngara kateri'ina we. Na eka nggai langu takai, inda pia na atapia parawi limana Miyori. Taka na atapia patokolana Yala, na yani patanggu a kaladana. Atapia inda ata apatu'u kina wi tiluna we ne ngarakua parawi limana Miyori. Taka wa'ingge mboto payana Miyori, ga'i nanggu kakarawa we hida parawi limana Miyori, mono katole kawaindi. Tuba tole kana paama Sadiman, na yanda mangewala papangeda. Kanda takanawa kana mono kanda takatongo kana. Taka, karawa we hida parawi limana Yala. Niya ko na ata kota dana, na talu we bana uma kua wi mono amaro na kandau. Na talu we banda pangedangge. Taka bata eta ko iya pandou, iya pandou, bana kede we'e kalada, ne banjir, ba deku kongge, na dadi we papangeda, bata dangga we ne kandau. Da tulu kana kandau, tondaka wasu. Na luwa di wasu papongo, taka ndaiki wasu patondaka, ne nyawe andenga. Karawa we parawi limana Miyori, ne ponu tana, ne nyawe toleka na atapia, pawa'i toleka alouka pandua. Lendege bata rawi na iya pawili, ai na takana, na dadi we toleka ponu tana muli ndame. Amin. Maida kata sembayang. Ma pamalangi u Ama, ma tada, ma kananu banggu dena li'i kabolamu. Apanunga ma, inda ata apatu'u kinama. Kai nganyangge, ba makarawa we ngarakuana parai limamu. Mono kamatole kawaindi. O Ama ne suga dana, dupu di kuruka ma di ngarakuana padouku padengama, ne anggaina, bada makarawa ku ngarakuana parai limamu. Na talu we bama pawilingge ne abokala. Ama ne suga dana, malangi langu takau. Itenna li'i kabolamu, pakananu ma ne lodo. Ta'i ko ma ate dana ma, iya ata, iya ata. Ga'i ka mareka dekarage, bama pakaku ene kulo toleka. Lima kata baya ma Ama, oro ngarana ana manemu Mori Yesu Kristu, ma papanege sabaya ma. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'i na Morida parengeda ne lodo, da bula kangge like we, subscribe we, mono ma paratungge barana ole dadi wadeka. Ne bata paratungge, ole kai bana bata talarangge li'i na Morida. Maringina.